पूजा। हाँ? रोटी बणगी के? रोटी तो बणा राखी सै। फेर ले आ ना तावळी। के सारी हाण तगाजे में ए रह्या करो। अरे तगाजे में के, काम पै जाणा है। ल्याऊं सूं। ले। बेरा ना इतना तगाजा राखो। अरे के करां? दूसरे नै कमाणा के सीखे मैं? लो, और सुणो, थोड़ा टाइम तै आ जइयो, मेरा एकली का जी कोनी लागता। अरे जी तो मेरा भी कोनी लाग रह्या, पर मैं के करूं? काम तो करणा पड़ैगा ना। काम तो करणा पड़ैगा, लेकिन फेर भी देखो ना। ठीक सै, मैं टाइम पै आऊंगा। ठीक है, ठीक सै। हाँ, ठीक। घणी टेंशन ना लिए रे। हाँ, टेंशन तो हो ए जा है, यो घर खाण नै आ जा मन्नै। अरे बैठ जा थोड़ी देर। अरे ठुआ दे। अरे ला ले जोटा, थोड़ी देर बैठ जा। बैठ जा। यार सारा दिन काम ए काम। टेंशन क्यूं लागै प्रवीण भाई? अरे टेंशन में के यार, गुरुवचन। हाँ भाई। नया-नया ब्याह है। अच्छा भाई। ना तो उसनै कितै घुमाण लेग्या अर ना उसके बढ़िया ही सूट सिमाए यार मन्नै। सारी उम्र पड़ी भाई साहब घुमाण नै, इबी नया होया ब्याह तो। अरे फेर भी महसूस सा हो है, के करां गुरुवचन। तो इतनी दिहाड़ी मजदूरी करण लाग रे, 2-4 महीने रुक जो, बिक जियो फेर घुमाण-फिराण, घुमाण-फिराण पै हो। बात तो ठीक कह तू। ठा ले तसले मेरे ख्याल में। हाँ, दे भाई। हाँ, नहीं, वो मिस्त्री को मिस्त्री को आवैगा नहीं। और कौण, कौण वो? ले। पूजा। हाँ, आगे के? आगे, पाणी ल्या। ल्याऊं सूं। ओहो। लो। के होग्या? किमे मुँह उतरा-उतरा लागै, के बात होगी? ना, ठीक सै। सारा दिन थक जावां काम करते-करते। थक तो जावै है, लेकिन आप भी बहुत लेट कर दो हो। लेट भी के करां, काम तो करणा पड़ै। फेर भी मैं अकेली हो जाऊं, यो ओड बड़ा तो घर, अर अकेली, जी तो लागता नी। काम भी नी होया, जब ए खत्म हो जा सारा। शहर में नए-नए आए हाँ। या तो है ए। पड़ोसन-पड़ोसन के थोड़ी जाण-पहचाण सी हो ना। मैं जाणती तो कोन्या किसे नै, किस धोरै बैठूं। कोई ना। अच्छा, आप न्यू बताओ, आपका दिन ठीक गया के? मेरा तो ठीक ए है। आप मन्नै टेंशन में लागो हो, बात बताओ के है? टेंशन तो किमे ना पूजा, बस यूं थकान सी है, इसी कोई बात कोनी। ठीक सै, तो मैं चा बणा ल्यूं फेर? ठीक है, बणा ले। हाँ, लो, टिफिन भी ले जाऊं मैं? हाँ, ले जा। ठीक सै। ये इसनै क्यूकर बताऊं, के टेंशन है? ये भी टेंशन मुझे ठीक कोनी। हैं? ये है के करां? आए है के करां? कौण है? हाँ आंटी। ठीक सै बेटी? हाँ, ठीक सूं। आ जाओ, बैठ जाओ। और आप ठीक हो आंटी? हाँ। थाम नए आगे पड़ोस में? हाँ आंटी, 1 महीना होया है। अच्छा, कित की हो बेटी थाम? आंटी, हम तो घणी दूर तै आरे, राजस्थान तै। अच्छा। हे बेटी, तेरा आदमी के कर्या करै? दिहाड़ी मजदूरी करै आंटी। अच्छा बेटी, तू कितनी पढ़ रही है? आंटी, मैं तो +2 कर रही हूँ। ठीक सै बेटी, ये मैं थारे पड़ोस में ए रहूं बेटा, कोई चीज की जरूरत हो ना तो बता दीजिए। ठीक सै आंटी। ले आंटी, मैं आपकी चा बणा ल्यूं? ना बेटी, चा तो मैं कम ए पिया करूं, शुगर हो रह्या है। अच्छा। हाँ। पाणी तो ले आऊं फेर? ना बेटी, मैं तो न्यूए आई थी, मखा भाई नए-नए पड़ोस में आए हैं, काल नै कोई इसी चीज की जरूरत हो जा म्हारे। ठीक सै आंटी, जरूरत पड़ैगी मैं आपनै बता द्यूंगी। ठीक सै बेटी, ले मैं जाऊं, हैं? ठीक सै आंटी, और आते रहियो आंटी, हैं? ठीक है बेटा। चलो, पड़ोस में आंटी भी कामल मिलगी, बोलण-बतलाण नै काम आ जाएगी। प्रवीण, प्रवीण। वो तो कोन्या जी। कड़ै गया? बाहर जा रहे हैं। अच्छा। कुछ काम था के? हाँ, काम ए था, जदे आया हूँ। बता दो, मैं बता दूंगी। उननै कह दिए, सुनील आया था पीस्यां खातर। अच्छा, ठीक है जी, बता दूंगी मैं। हाँ, जरूर कह दियो। ठीक है। ठीक है। अच्छा, या टेंशन है। और देख, मेरे आगै कदे जिकरा कर्या हो तो। कोई ना, ले घर आ लेण दे, शाम नै पूछूंगी। मिस्त्री भी जमा न्यू तेल काढण नै हो रह्या है, वो सोचै कितना काम करा ले। पूजा। आई जी। ल्या, पाणी ल्या। ये लो। एक बात बताइयो मेरे तै सच्ची। के बात? आपकै कर्जा भी है के? ना तो। सच्ची बता दो इब भी। कोनी, क्यूं? के चर्चा करै, कर्जा है के? किमे कोनी मेरै। बता दो, देख लो। अरे किमे कर्जा कोनी। एक वो कोई सुनील-सुनील आया था दिन में, और वो पीसे मांगण की कहवै था वो, और? हाँ, सुनील आळे ब्याह में लिए थे, उसके रह रहे हैं 50,000 रुपये। अच्छा, 50,000 हैं? हाँ, दे दे। फेर आपका हक नी बणता मेरे तै बताण का? तो मन्नै सोची कि क्यूं पूजा तै भी टेंशन दी, कर देऊं मैं तो तावळा ए फारिग, कोई बात कोनी। मैं आपकै ब्याही आ रही हूँ, और मेरे तै सारी बात बताण का ना आपका हक बणै है। अरे पागल, तेरे तै टेंशन देण का मेरा हक कोनी बणता। तू मौज कर। नहीं, मौज तो मैं जब करूंगी जब आप मन्नै सारी बात बताया करोगे। ठीक सै, तो बेरा पाट ग्या। ठीक सै, ले मैं चा बणा ल्याऊं। हाँ, बणा ले। ठीक सै। और आगे तै ना बता दिया करियो सारी बात। ठीक सै, बता दूंगा। ठीक सै। सुनील आळे भी करणे पड़ैंगे भाई। कोई ना, करांगे, लेवांगे एडवांस और के ठेकेदार पै। और मजदूरी में इतने कट्ठे तो क्यूकर होते भाई। कोई ना, इसकै भी टेंशन होगी यार। तावळा कहूँगा। पूजा। भाई, आग्या? आग्या बेबे, ठीक सै? ठीक सूं भाई, बैठ जा भाई। बैठ ग्या बेबे। क्यां तैं याद कर्या, के होग्या इसा? ए भाई, के बताऊं, मन्नै तो टेंशन हो रही सै। क्यां की टेंशन होगी? वो तेरे जीजा कै है ना कर्जा सै। अर देख, मेरे तै कदे कोन्या बताई, मन्नै काल बेरा लाग्या सै। कर्जा सै? फेर बाबू नै पूछ ले, किमे पीसे पड़े हों। भाई, बाबू कित तै देगा? बाबू नै इब तो ब्याह कर्या सै, कित तै ल्यावैगा बाबू भी? पीसे तो बेबे मेरे धोरै भी कोनी इतने कि मैं सारा ला दे द्यूं तेरे। कोई ना, तू एक काम कर, जो थमनै चैन दी थी ना, वा चैन बेच दिए तू, मैं तेरे तै चैन दे दूंगी। आए बेबे, तू इसे काम करवावैगी मेरे पै? भाई, चैन-चून तै फेर बण जाएगी, यो कर्जा तारणा जरूरी सै, रोज टेंशन में रहवै अगला। रहण दे बेबे, मेरे जीजा नै बेरा पाट ग्या तो फेर तन्नै छो में आवैगा। कोई ना भाई, उसनै बेरा मतना लागण दिए। देख ले, फेर कदे न्यू कह दे, या बात बणगी। भाई, फेर बणवा ल्यांगे, बात है। ठीक सै बेबे, ज्यूकर तेरी मर्जी है, तू कर ले। ठीक सै, ले मैं चैन ल्याऊं सूं। ले आ बेबे। ठीक सै भाई। भाई, ले। आए, करै तो तू गलती सै। कोई ना भाई, मजबूरी में सारे काम हो जां। गलत तो मन्नै बटेऊ छो में आवैगा। अर मन्नै दिखै तू बाबू पै भी डंडे पड़वावैगी मेरे ऊपर। कोई कुछ ना कहै, तू बाबू आगै जिकर ए मत करिए, बाबू नै के बेरा लागै। अर 2 दिन पाछै बेरा पाटैगा, फेर के करांगे? कोई ना, जब की जब देख लेंगे। ठीक सै बेबे, चालूं सूं मैं। ठीक सै भाई। ठीक। ले चलो, सही है, तान बाज जाएगी। ए, आजा जल्दी-जल्दी, सत्संग शुरू हो जाएगा। चाल ए फटाफट सत्संग में आजा। मेरी भी साथण जा रही सैं सारी। ए, कोई बात नहीं, ए आजा। बाला, रुक जा। हाँ, बेबे। मैं नू सोचूं यार, नई बहू आ रही, इसने भी ले चालणा गेली। ए तो आजा, इबी तो इसने बुलाओगी, इतने वो सत्संग खत्म हो लेगा। ए मखा नू था, अकेली रवै है, मखा आजा, बैठ। आधी रहेगी। पूजा। भाई, हाँ। ले, ये पीसे धर ले, संभाल के। ले आया? हाँ, ले आया। ठीक सै भाई, तू जिक्रा मत करिए, कदे जिक्रा करै। ना, कोनी जिक्रा करदे किसी आगे। ठीक सै भाई। ठीक सै, चालूं फेर मैं। अरे भाई, चाह पाणी पी जाता। ना, फेर कदे देखां, इब तो लेट हूँ मैं। ठीक सै भाई। ठीक सै। ठीक सै, अर बाबू ने राम राम दे दिए मेरी। अच्छा बेबे। ठीक सै भाई। ले, सही है, भाई ने ठीक टाइम पे साथ दी मेरी। पूजा। आई जी। ल्या, पाणी ल्या। चा पाणी तै ना, हाँ। बाद में पियो, पहले ये लो, 50,000 रुपये हैं। 50,000? हाँ। इधर उधर कितना है? ये बाबू ने ना मेरी FD करवा राखी थी, वा तुड़वाई सै। अच्छा। अर इब जो वो मांगणिया आवै थे ना, वो आप दे दियो, इब आपने भी कोई टेंशन ना रहवेगी। पूजा, इतनी टेंशन लेगी तू? मैं ना ल्यूंगी तै टेंशन और कौन लेगा? ठीक सै पूजा। ठीक सै, दे दियो, आपणे कर्जे तै न फराम हो जावांगे। ठीक सै पूजा। ठीक सै, ले इब बणा ल्याऊं चा पाणी, हैं। हाँ, बणा ले। बहुत ख्याल राखै प्रवीण तेरा। हाँ, बहू तो इसी हो। ए बेटी, सै के घर में? आंटी, आ जाओ। ए मेरा तो तेरे तै मिलण ने जी कर ग्या। ठीक सो आंटी? हाँ, मैं तो ठीक सूं, तू सुणा बेटी। ठीक सूं आंटी मैं भी। आपने देख के तो जमा ए दोहरी होगी मैं। ठीक सै बेटी, आच्छी बात सै। आई, तेरा घरबारी ना दिखता? ए आंटी, उसने कड़े टाइम लागै है, सुबह जावै है, शाम ने लेट आवै है। वो ए तो मैं कहूँ, सारी हाण अकेली दिक्खै कती। के करूँ आंटी, हो तो अकेली गई इब। हे बेटी, हाँ आंटी। एक बात कहूँ, बुरा तो ना मान्नै? ना आंटी, बोलो, आपकी बात का के बुरा मानणा। मैं नू कहूँ बेटी, गाम का माहौल है और थोड़ी बाजू लगवा लिया कर कपड़ां के। अच्छा आंटी, ठीक है आंटी, आगे मैं ध्यान रखूंगी। हाँ, मैं नू ए कहण ने आई थी क्योंकि बाहर का माहौल ठीक कोनी बेटी। ना आंटी, आपकी बात सही है, आप ठीक ए कहते होगे। ठीक सै बेटी, ले ध्यान रखिए अपना, हैं? ठीक सै। और कोई काम हो तो बता दियो। ना बेटी, मैं जाऊँ हूँ। अच्छा आंटी, आप तै काज में आओ हो। बस बेटी, इसा ए काम धंधा सा घर का। है ना, चा पाणी तै आप कदे पी के कोन्या जात्ते। पूजा। हाँ जी। आओ ने एक बार। हाँ जी। बैठ। क्या हो गया? मैं नू कहूँ, वो सुनील आळे 50,000 तो दिए गए। हाँ। इब एक छोटी सी टोक और रह रही है। इब के रह गया? 20 एक हजार और हैं एक जणे के। और भी रह रे इब? हाँ, 20 एक हजार हैं। अच्छा। हाँ, और मैं एक बात सोचूं था। बताओ। आपां नू कर ल्यां। कदे सुथरे दिन आवैंगे ना, जिद फेर करवा ल्यांगे। वा अपणे ब्याह में दी थी ना चैन, वा चैन दे दे, मैं उसने बेच द्यूं। चैन? हाँ, वा ब्याह में कोन्या दी थी? चैन तो दी थी, फेर मैं तो वा धर के भूल गई। अरे फेर के बात होगी, धर के भूली होगी, भीतर टोह ल्या अपने। टोहूंगी तो, ए वा अलमारी भी नूए बिखरी पड़ी है और काम नरा ए रह रहा, मैं कित टोह करूँगी। देख जानू, नू सोच ना कि सदा इसे दिन रहेंगे आपणे, कदे सुथरे दिन आवैंगे फेर करवा द्यूंगा, इस तै भारी करवा द्यूंगा। अरे वो बात तो आपकी ठीक है, पर मेरे साची याद कोन्या, कड़े धर के भूल गई। भीतर जाके देख्या, कोई बात नहीं। भीतर जाके के देखूं, बस अलमारी में नरे ए कपड़े हैं, मैं क्यूकर देखूं इबे? तो इब या टोक रहण द्यूं? के बताऊं मैं? कोन्या पावै तने? अच्छा, या होगी वा। या आप धोरै कित तै आई? हाँ, ले पकड़। या ए है। हाँ, आप धोरै क्यूकर आई? तन्ने फोन करके विकास बुलाया था। हाँ। अर या चैन दे के उस ती बेचणे की कही थी। कही थी। वो चैन लेके बाहर लिकड़्या। और मैं उस दिन दोफारा पाछै छुट्टी करके न घरां आऊँ था। और मन्ने वो रास्ते मिल्या। विकास? राम राम जी। नमस्ते, ठीक सै? ठीक ठाक, आप भी ठीक सो? के बात, आण दी चाल पड़्या? मैं तो कई ए देर का आ रह्या था। तो फेर चाल, भीतर बैठां, चा पाणी पीवांगे। चा पाणी पी ली जी। ना, मेरे गेल्यां तो कोन्या पी। कोई नी, फेर पी लेंगे, के दूसरे यहाँ किसी पी। के पावड़ा है, चाल। जरूरी काम है जी घरां, जाण दे इब तो। इसा के जरूरी काम हो गया, नू भाजम भाज हो रहा तू? हाँ जी, के बताऊं आपने अर के ना बताऊं? बात सवा बता। मेरी बेबे ने बेरा पाट ग्या, आपके कोए कर्जा कर्जा सिर होग्या। हाँ। अर उसने है नी मेरे ती एक चैन दे दी आपकी। या रही वा चैन, नू बोली थी बेच के अर पीसे ल्या दे, कर्जा उतर जेगा। अच्छा। या बात थी जी। इब आप देख लो, क्यूकर करना है। अच्छा, या बात सै। या बात थी जी। चाल विकास, मेरे गेल्यां। अच्छा। चलो जी। चलो जी। चलो, कोई नी, ठीक है भाई। उमेश? प्रवीण? हाँ भाई। आजा भाई। आ, बैठ। कोई नी, बैठे थे। तो ठीक है भाई? बढ़िया भाई। भाई उमेश, एक काम आया हूँ। बता भाई। भाई, यो मेरा साळा है। अच्छा, क्या हाल है भाई? ठीक है जी, आपकी सुणाओ। बस बढ़िया। हाँ भाई, मेरै किमे कर्जा सा है। कर्जा? हाँ, सुनील पे 50,000 रुपये लिए थे ब्याह में। सुनील, वो रमायण आळा? हाँ, हाँ। अच्छा। और भाई, वो बाळकां ने पाट गया बेरा। ओहो। उनने यो बुला लिया और एक सब ठीक तो है? ये भाई चैन सै उसकी। चैन? अर या बेचण खातर दे दी। अरे बेच क्यों रहा है भाई तू? भाई, उसने कही इस ती, उसके भाई ती कि या बेच के न पीसे ल्या दे मने, अर मने रास्ते में मिल ग्या यो। तो भाई, या ले ले अर हमने पीस्यां की जरूरत सै, पीसे दे दे। रे प्रवीण, इतनी बड़ी बात आगी? भाई मेरे, कर्जे तो सबके होते हैं, क्या हो गया? उतर जाएगा, तू इतनी भड़क मत ले। और भाई, तू अनिल भाई साहब के जान पहचान का आदमी वैसे है, इतनी दूर से उन्होंने ऐसे बुला रखा है, तो इतनी तो इज्जत हम भी करेंगे। तू टेंशन मत ले, सब ठीक होगा। भाई साहब, आप इसने धर लो, और मैं वार सवेर मेहनत करके, मजदूरी करके ना, और मैं आपके पीसे लौटा द्यूंगा। रे प्रवीण, कैसी बात कर रहा है यार? तेरी नीयत देख के ही मैं तुझे क्या बोलूं? प्रवीण, जिस घर में ऐसी बीवी हो जो अपने पति के कर्जे के लिए खुद के गहने तक बेचने को तैयार है, और भाई तू ओवरटाइम करके, ये चीजें करके, उसी गहने को वापस पाने के लिए इतना तत्पर है तू, भाई तेरा फ्यूचर बहुत ब्राइट है। और तू ये 40-50 हजार रुपए के लिए टेंशन मत ले, मैं बोल देता हूँ मुंशी को, उससे जाके तू ले लियो। और ये पकड़ तेरी चेन, ठीक है, ये मेरे किसी काम की नहीं है यार। भाई भाई के काम आते हैं, दोस्त दोस्त के काम आते हैं। और क्या 40-50 हजार के पीछे मैं तेरी ये चेन रखूँ? तू जाके भाभी को आराम से बोल कि मेरा कर्जा उतर गया। धन्यवाद भाई साहब आपका। देख, उमेश ने कितनी बढ़िया बात बताई कि जिस घर में इतना प्यार हो और इतनी देखभाल करण आळी हो, वो घर कदे गेल ने कोनी जावै, वो सदा आगे बढ़ेगा। या बात तो जी आप कती सही कहो हो। है ना? अपणे आण आळे दिन भोत सुथरे होंगे। ठीक सै, इब इसने धर्या पेटी में। ठीक सै। ठीक सै ना, अर आज हलवा बणा लिए। हाँ। ठीक सै।